43 арӧса Евгений Попов шӧйтӧ 2009-ӧд восянь. Кӧні сӧмын эз узьлы, 15 во сайын мужичӧй торйӧдчис гӧтырыскӧд, локтіс Ухтаӧ Чилимдінысь. Выль олӧм эз артмы, а кык во сайын Евгенийлӧн вӧлі инфаркт. Удж вылӧ висьӧмысла эз босьтны. Неважӧн Евгенийлӧн олӧмыс вежсис. «Добро» центрлӧн «Ухтаспасысь» волонтёръяс отсалісны мужичӧйлы аддзыны неыджыд удж да оланін. Евгений татшӧмыс абу ӧтнас. Есть такие, которые вообще ничего нету, ни документов, ни ничего. Эмӧсь сэтшӧмъяс, кодъяслӧн документыс абу, нинӧм абу. Документсӧ ӧні выльӧс лӧсьӧдӧны, уналы зільӧны отсавны, мед и уджсӧ аддзасны. Кор дыр олан документтӧг, сьӧкыд пыравны быд чина морт дінӧ, ачым та пыр муні, во чӧж ковмис документсӧ вӧчны. Евгений весалӧ Ухтаын пода йӧзлы посъяс. Удж вылӧ босьтісны сёрнитчӧм серти, сьӧмсӧ мынтӧны, мыйта удж вӧчӧма. Быд асыв участникъяслы висьталӧны, кутшӧм уджъяс, кутшӧм объектъяс вылын ковмас вӧчны. Евгений кындзи программаын сизим морт, ставныслӧн эм удж. Коньӧр йӧз тӧдмалісны программа йылысь мукӧд волонтёръяссянь, кодъяс сідзжӧ отсасьӧны карса йӧзлы. Родилась такая идея путём трудотерапии. Чужис мӧвп: уджӧн бурдӧдны татшӧм йӧзсӧ, мед радейтана карнымӧс благоустроитасны. Лӧсьӧдім проект, социальнӧй отсалан ног: бергӧдны вошӧм йӧзӧс обществоӧ. Ме серти, йӧзыс оз жӧ дзикӧдз вошны, налӧн эм кӧсйӧм овны став йӧзыс моз. Программаыс шусьӧ «Ресоциализация», вӧчӧ «Добро» центр «Ухтаспас». Босьтчисны уджӧ кык вежон сайын. И позьӧ нин казявны, кыдзи вежсис олӧмыс вошлӧм йӧзлӧн. Налы аддзӧны и удж, оланін, медводдза кад кежлӧ паськӧм да сёян. Отсавны коньӧр йӧзлы вермас быдӧн, коді тӧдӧ найӧс, сӧмын колӧ юӧртны «Ухтаспаслы». Елена Хозяинова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.